Dimurahka dikit, bibit-bibit kapuh datang tahun ini. Au. Bibit datang. Au. Ada bantuan kendak ni. Ada bantuan, pupuk dimurahka dikit, kan di pertanian tu. Au, kendak. Ha, duduk kat sini, au. Boleh pula, gitu. Au. Asalnya di mana? Di Pagar Alam apa di jauh? Pagar Alam nilah. Pagar Alam. Diusahaka di kamu tulah, kendak pupuk tu, kicik ke pemerintah bagian pertanian ni, dimurahka, bibit mbak itulah pula. Aku terharu dengar kicik muka 1 hektar kapuh dapat 6 ton, 7 ton gabah tu. 7 kali 6, 42, ke 4 ton. Dalam sehektar lah ngangkit 4 ton, mewah kita. Ada sehektar di bawah 3 ton. Ni kamu ni berapa, anu, ibarat? Di kita ni sekitar 20 kubik. 20 kubik, ya? Berapa angkatannya? Sekitar 2 ton lah. 2 ton 100, 2 ton. Habis pupuk berapa sekali anu ni? Sekali pupuk habislah 400 kilo. Mulai pupuk pertama tu 3,5. Pupuk ulang 50 kilo. Perangsang, racun serangga. Anye besak modal. Kalau diperhitungka, kalau isandi mulai bibit sampai umur tanam, pelang, wak ni dide sanggup agi muat pelang. Au. Ngajuk cuma cabut uni lah ngupah pula, tanam lah ngupah pula. Au. Trak ngupah pula. Habis duit 5 jutaan. Boleh nak ngupah. Au, sampai ke racun-racun kiong kapuh. Racun kiong mana? Biasa 25. Kendak ada, anu, bantuan pemerintah kapuh. Perhatian pemerintah tu hari kini kita ni Sumatera, Jawa, pokok Indonesia umumnya. Au. Adalah pertanian kita ni. Tu apa kita nak mau buka dide tahu. Au. Kereta bae lagi masih pesan ke Korea. Cuma inilah pengalaman kami. Wak ni lah umur 87. Bukan pintar, cuma pengalaman. Aku ni kasihan nian banyak insinyur kita begawe di luar negeri itu. Tetap tu. Cuka digaweka Indonesia. Au. Pertambangan, sembilan pertambangan besar itu, jangan agi jual jema asing, kita dewek ngolah. Au. Intan, emas, tembaga, pirak, batu bara, minyak, itu semen, sampai ke bukit kapur. Keramik kapuh tulah, jema gale, cuka kita kurang tenaga kita ni. Au. Kamu tu kan masih muda, kami sekolah melewati SMP bae, SMP dide tamat. Sembilan pertambangan besar itu, wah, kurang tenaga kita. Zaman kami madak'e, diolah kita gale. Sekolah pertukangan deh, sekolahka di Jepara madak'e, pacak muat kersi, muat gerobok, muat segala. Sekolah pertukangan rumah. Au. Itu, mbak ini ari takut dide bedie agi sekolah. Sekolah deh, muat-muat gerobok kapuh tu. Muat rumah. Siapa nama kamu, Wak? Nama aku Rahup. Rahup. Oh. Jema Jemaring ni? Jema Tegetap. Tegetap. Oh, jema Tegetap. Umur tadi lah berapa? 87? 87. Lah bintang luar. Dide bedie agi empaan. Oh. Jemaring lah habis seempaan. Lah, tiap dusun tu melebihi umur Nabi. Alhamdulillah. Tiga empaan kami, tiga di Lemantai nilah. Muhammad Rasyid kan. Lah tu, kas jemput pegawai kejaksaan. Lah dide pula nemu agi, nah, Wak masih terjun pertanian. Au, au. Dide. Lah di rumah bae, lah pensiun. Au, au. Lah dide sanggup agi. Tu apa kita nak segala ini, dia lokak lain, dia merokok ni lah kita. Ai, tidak. Kamu zaman dulu masih zaman penjajahan gitu, dah. Penjajahan. Kini nak, Belanda. Pagar Alam belum berapa hebat itu. Pagar Alam tu di sekitar Lapangan Merdeka tu lah, di rumah sakit di Kadir tu. Ada buluh dua rumpun besar dikebat. Buluh dua gitu. Daun dengan lalai kan. Dia kira habis begawe santai. Bepalbet nah. Dia jawab ni anak serdadu. Jaganya serdadu je begitu, serdadu tu. Oh. Di sandi Ambon. Irian Jaya. Kalau tari-tarian zaman dulu tu tarian apa, Nek, kamu keruan? Oh. Tari tanggai. Lah ada lah tari tanggai. Sriwijaya itu kepentingan kita ni, anu itu. Lah ada lah ya tari itu. Lah ada, Sriwijaya. Kalau daerah kita Pagar Alam ni? Tari-tari adatnya lah. Ya. Makai anu, apa bahasa kita? Anu tu. Selendang. Selendang panjang tu nah. Di sini je pun dah tak. Tak. Itu. Au. Tari kebagh tu je lah, bukannya lah tari kebagh. Oh, tari itulah ni gitu mada. Gitu ni, eh. Oh, udim itu lanang-lanang ini mana mampir juga berpencak silat. Ini. Kalau musik ke rejungan ni lah ada lah, eh. Kalau rejung-rejung lah ada, cuma musik belum dia. Belum dia, masih, belum dia, masih mainan tu apa namanya? Tunil, bahasa kami dulu. Tu apa itu tunil tu? Tunil itu jema itu. Jadi ada ne gadis, ada ne bujang lah, kalau pemain tu. Tunil namanya itu. Ada cacak betina, cacak lanang lah. Oh. Kadang-kadang cacak beruntung dia sedekah, kadang-kadang cacak mati minta duit. Oh. Itu. Lum di musik. Oh. Musik ni pun di kota-kota bae. Oh. Maka di musik lah tahun 40 lah mulai hidup. Demi seni Pelimbang ni ngajar. Kemudian di daerah Lematang tu apa dalam dusun itu. Aku ingat saja dusun itu. Itulah dulu paling hebat. Ha, ada rumah makan Simpangan. Dusun apa ya? Bandar bukan? Bukan. Masuk Lematang. Masuk Lematang. Masuk Lematang Hilir. Itu gurunya musik. Itulah mulai seni penjajahan dia pakai. Oh. Pernah ada dulu waktu bupati datang sini dia bermusik, bernyanyi. Zaman kami dulu di bawah tahun 47, 50, bupati ini berpengawal serdadu, tentera. Au, au. Ada mbak ini ari, gubernur lagi dia beli pengawal tentera. Nah, itu. Au. Tunil namanya itu, main tunil. Kalau jema sedekah-sedekah ni masih lah inilah dulu ya. Apa di itu lain? Oh, kalau jema mampu, sedekahnya lah, main tari, mencak silat lah. Main Abdul Muluk, cerita jema India kan. Abdul Muluk dem. Au, au. Nah, itu mainan, nah, itu hebat itu Abdul Muluk. Cerita jema India. Musik tu lah tahun 40-an lebih. Mulai jadi pada kita, lah lama memusik. Itulah di zaman kami dulu, Pak Juari yang tertua, bapak diajarinya sampai ke aku. Sekian saat lagi kita akan dibaca. Ini nak Amerika dalam keadaan radar. Radar lama ini TV, TV ke pun. Au. Kami kira tu di mungkin. Nah, sesaat lagi. Baik lagi lah baca aja. Au, pun ni. Kami kira Jokowi. Au. Jokowi telepon lagi Presiden Trump Amerika. Au. Lagi nangan pula. Au. Ngonian, berarti kician ni mada ya? Wow. Mada itu masih radar dia ngecek. Au, au. Radar-radar itu, penciptaan guru mada. Pencipta, mina iti muda wo dambing.